Hkristan a asak hkrung lam taya chyin na matu n re, tatut hkrang shapraw asak hkrung na matu re. Manap hprim hpram mungga madat nga ai, tsawra ai nu wa hpung masha jinghku nban yawng hte ning rai na, rau sha hkrum zup let Karai Kasang a mungga aru na ahkying aten lu la majaw grai kabu chyeju dum ai law. Ya, dai hpawt anhte jawm n-gun la na ga baw hku nna gaw, tatut Hkristan ngu ai asak hkrung lam hta e anhte kadun mi n-gun la ga, ngu nna saw lajin mayu hku re. Moi Myen hkawhkam, Mindung Min a ten hta e, shi hpe grai hpaji jaw chye ai, Yaw Minji U Hpu Lai ngu wa nga ai da. Shanhte gaw jahpawt shagu nyi la hkan la e, dai assembly galaw hku ra nga, rang hte, majoi mi a lut dan shaga chyai na tsun re nga sa i nga jang gaw, shi ra ai ni shaga da na, hkawhkam wa dat hku shaga chyai da. Shaloi lahpawt mi gaw, hkawhkam wa, Yaw Minji U Hpu Lai wa hpe, Hpu Lai nang jahkring naw nga mu, ngai nang e naw san ra ai ngu, mai sa nga, yawng wa mat ai hpang shan lahkawng hkrai shaga ai da. Shaloi hkawhkam wa gaw, ya, Mindung Min shaga re majaw Myen hku tsun na yaw, hkawhkam wa tsun na da, he Hpu Lai, ayat hte ma pyaw ne re saga nga chya chya ne ya re. Mashi da hte mati da hkyet de su re saga, man dala shauzan ngu da. Shaloi Yaw Minji U Hpu Lai, kalang dat hpa myit chyai nga sai, man jawng ba hpaya, ngu na manu mana, hkawhkam wa bai san, Mindung wa bai san, da su yin di hte hkyet de saga shi de dala nga, kalang dat bai, shi jawng ba hpaya bai ngu da, shin shauzan nga hte maluk jawng ba hpaya ngu, kalang dat re re tsun ai da. Hkawhkam Mindung wa nau dabaw chya mat na, shi chyawp nga lachyawp kaba law ai la na, maw nang daram ram ram ai hpaji amat wa gaw ngu na, jaw kau dat ai da. Anhte Hkristan asak hkrung lam hta e, ndai n lu ai hta n chye ai yak ai teng ai, rai timung, n chye ai hta n galaw ai ndai grai anhte hpe dingbai dingna jaw ai asak hkrung lam re. Anhte ya Hkristan tai ai asak hkrung lam, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw, 1877 nga jang ya, 140 ning jan, ndai aten ahkying rai sai. Mungga ni ma n chye ai ni n rai sai. Gara gaw kaja ai i, kaning di yang n kaja ai i, ndai hku di yang gaw mai ai i, ndai hku di yang gaw n mai ai i hpe n chye ai ni n rai saga ai. Chye nga ninglen n galaw ndai, yak dik rai nga ai. Dai majaw, anhte Hkristan ni mungkan hta e kasi n tai lu ai. Yesu tsun ai gaw, nanhte mungkan a nhtoi ni tai na matu, kasa Pawlu mung dai tsun ai, nhtoi hkum n tai hkraw, masha a man e. Ya mungkan masha hpaji chye ni, mungkan kaw na grai grai mying ningtawn ai masha ni hpe masat da ai, ndai shanhte ranking hku na ginhka da ai hpe yu ai shaloi, ora laika buk nga ai, The 100: A Ranking of the Most Influential Persons in History ngu ai laika buk hta e, nambat langai shara kaw e Muhammad hpe tawn kau, nambat lahkawng shara kaw e Isaac Newton hpe tawn kau, nambat masum shara kaw e she Yesu wa nga. Taw, Yesu hpe kamsham ai grau law ai, mungkan hta Yesu hpe kamsham ai masha grau mung law ai, yawng ma chye ai rang, hpa rai na, Muhammad ni, Isaac Newton ni shawng de du mat a ta, ngu nna san ai shaloi, ndai laika ka ai sara wa gaw da, ndai Michael H. Hart ngu wa, ndai wa hpa tsun a ta nga yang, Yesu a mungga ni grai hkrak ai da, grai simani da, Yesu zawn nga tsun shaga kadai n nga da, rai timung, nanhte Yesu a hpang hkan ai Hkristan ni dai mungga hku n sa ai da, dai majaw gaw Yesu nambat masum du mat ai re, nga nna tsun da hku re. Dai re majaw gaw, ya, Yaku laika daw kaba 1:22 hta, nanhte gaw tinang hkum hpe n hkalem kau myit ga, dai mungga hpe ana yu ai ni sha n rai, dai hpe hkan galaw ai ni nan tai nga mu, nga na tsun da ai. Yuda Hkristan ni hpe Yaku, hpung up sara Yaku tsun dat ai re. Dai mungga hpe ana yu ni sha n rai, hkan galaw ni tai nga mu. Gade na yu, anhte ya n chye n rai saga ai. Akyu hpyi hpyi mung galu dik hkra hpyi saga ai. Mungga htawn htawn ai mung galu dik hkra htawn saga ai. Hpa sharin hpawng mung yawng chye saga ai. Anhte kaw n byin taw nga gaw, n hkan ai lam re. Hebre laika daw kaba manga kaji 12 hta, nanhte gaw sara tai ram ai asak rai sai, hpa rai nna chyu sha naw lu nga ta, nga. Anhte asak hkrung lam ni sara tai ai asak hkrung lam de sa wa saga, chyu sha n lu saga, lama mi rai jang, anhte shada ga law, e, dai gaw anhte a kung kyang ai lam n re ai rai nga, mungga hpe sha na la na shalai kau, tatut n hkan yang, anhte hpa lachyum n pru na ga ai, dai re majaw gaw, na la ai hte hpe anhte asak hkrung lam hta jai lang na matu re, Hkristan a asak hkrung lam taya chyin na matu n re, tatut hkrang shapraw asak hkrung na matu re, dai hta e anhte mai byin ai ram shakut shaja sa wa ga law, chyeju kaba sai.